በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ ሰኑዩ ለሰኔ በዛቲ ዕለት ኮነ ተረክቦተ ሥጋሁ ለቅዱስ ዮሐንስ መጥምቅ ምስለ ሥጋ ነቢይ ኤልሳዕ ረድኡ ለኤልያስ ቀናኢ። እስመ በመዋዕሊሁ ለኡልያኖስ ንጉሥ ከሓዲ ሶበ ፈቀደ ከመ ይሕንጽ ምኵራቦሙ ለአይሁድ በኢየሩሳሌም ድኅረ አንሐሎ አስባስያኖስ ወልደ ጥጦስ። ወውእቱ ኡልያኖስ ፈቀደ ይስዐር ቃለ እግዚአብሔር ዘይቤ በወንጌል ቅዱስ እስመ ኢይትኀደግ ዝየ እብን ዲበ እብን ዘኢይትነሠት። ወሶበ አኀዘ ይሕንጽ ንሕለ ሠለስተ ጊዜ። ወይቤልዎ አይሁድ እስመ ሀሎ ውስተ ዝንቱ መካን አዕጽምቲሆሙ ለክርስቲያን ልሂቃን። እስመ ለእመ ኢያውፃእኮሙ እምዝየ ወእመ ኢያውዓይኮሙ ኢይትሐነጽ በዝንቱ መካን ምኵራብ። ወሶቤሃ አዘዘ ኡልያኖስ ያውፅኡ አዕጽምቲሆሙ ለቅዱሳን ወያውዕይዎሙ በእሳት። ወሶበ አፍለሱ ረከቡ ሥጋሆሙ ለቅዱስ ዮሐንስ መጥምቅ ወኤልሳዕ ነቢይ ወፈቀዱ ያውዕይዎሙ በእሳት። ወመሃይምናን መጽኡ ወወሀቡ ለሐራ ንዋየ ብዙኀ ወነሥኡ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን እምድኅረ አምሐልዎሙ ሐራ ከመ ኢያትርፍዎሙ ውስተ ይእቲ ሀገር ከመ ኢይስማዕ ንጉሥ ወኢያጥፍኦሙ። ወዜናሁሰ ለኡልያኖስ ከመዝ ኮነ። ወሶበ ሞቅሖሙ ለቅዱሳን ሊቃነ ጳጳሳት ባስልዮስ ወጎርጎርዮስ ጸለዩ እሙንቱ እንዘ ይበክዩ ኀበ ሥዕሉ ለቅዱስ መርቆሬዎስ እስመ ጸረፈ ላዕለ ስሙ ቅዱስ ለእግዚእነ ሎቱ ስብሐት። ወሶቤሃ ፈነዎ እግዚአብሔር ለቅዱስ መርቆሬዎስ በመንፈስ ወረገዞ በኵናት ወነሥአ እምደሙ ምልአ ሕፍን ወነዝኀ ውስተ አየር እንዘ ይብል ኢየሱስ ተመጠው ነፍስየ ዘወሀብከኒ። ወሶቤሃ ሞተ እኩየ ሞተ። ወሥጋሆሙሰ ለቅዱሳን ዮሐንስ ወኤልሳዕ አብጽሑ እሙንቱ ሰብእ ሀገረ እስክንድርያ ኀበ አባ አትናቴዎስ ሊቀ ጳጳሳት። ተፈሥሐ ቦሙ ዐቢየ ፍሥሐ ወአንበሮሙ ኀቤሁ እስከ የሐንጹ ሎሙ ቤተ ክርስቲያን። ወአሐተ ዕለተ እንዘ ሀሎ አባ አትናቴዎስ ውስተ አዕዋድ ዘአበዊሁ ወምስሌሁ ቴዎድሮስ ጸሐፊሁ ወይቤ ለእመ ወሀበኒ እግዚአብሔር መዋዕለ ሠናየ አነ አሐንጽ በዝንቱ መካን ቤተ ክርስቲያን በስሞሙ ለቅዱሳን ዮሐንስ መጥምቅ ወኤልሳዕ ነቢይ ከመ አንብር ሥጋሆሙ ውስቴታ። ወሰምዖ ቴዎፍሎስ። ወሶበ ተሠይመ አባ ቴዎፍሎስ ተዘከረ ውእተ ቃለ ዘተናገረ አባ አትናቴዎስ ወሐነጸ ቤተ ክርስቲያን ወነሥአ ምስሌሁ ብዙኃነ ካህናተ ወኵሎ ሕዝበ ክርስቲያን ወሖረ ኀበ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ዮሐንስ መጥምቅ ወኤልሳዕ ነቢይ ወጾርዎሙ በክብር ዐቢይ ከመ ያብእዎሙ ውስተ ቤተ ክርስቲያን። ወእንዘ የሐውሩ ነሢኦሙ በጽሑ ኀበ መካን ዘሀሎ በቅሩበ ፍኖት ቤት ወውስቴቱ ብእሲት ፅንስት ዘእኅዝት በሕማመ ወሊድ እንዘ ትግዕር አርባዕተ መዋዕለ ወአልጸቀት ለመዊት። ወይእቲ አረማዊት ወሰሚዓ ማሕሌቶሙ ለካህናት እንዘ የሐልዩ ኀበ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ወነጸረት በመስኮተ ቤታ ወተስእለት ወትቤ ምንትኑ ዝንቱ? ወይቤልዋ ዝንቱ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ዮሐንስ መጥምቅ ወኤልሳዕ ነቢይ። ወትቤ ለእመ ድኅንኩ እምዝንቱ ምንዳቤ አነ እከውን ክርስቲያናዊተ። ወእምቅድመ ይትፈጸም ዝንቱ ቃል እምአፉሃ ሶቤሃ ወለደት ሕፃነ ሠናየ ወሰመየቶ ስሞ ዮሐንስሃ። ወእምዝ ተጠምቀት ጥምቀተ ክርስትና ምስለ ኵሉ ሰብአ ቤታ። ወሥጋሆሙሰ ለቅዱሳን አንበሩ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ወአስተርአዩ እምኔሆሙ ተአምራት ወመንክራት ዐበይት። ወርእይዎሙ ብዙኃን ሰብእ ምስለ ሊቀ ጳጳሳት አባ ቴዎፍሎስ ለቅዱሳን ዮሐንስ መጥምቅ ወኤልሳዕ ነቢይ እንዘ የዐውዱ አመ ቅዳሴሃ ለቤተ ክርስቲያን እስመ አእመርዎሙ በአርአያሆሙ ዘቀዲሙ። እስመ አርአያሁ ለዮሐንስ መጥምቅ ጸጓር ኵለንታሁ ወጽሕሙ ዘይወርድ ዲበ እንግድዓሁ ወኤልሳዕኒ ነዊኅ በቆሙ ወበራሕ ርእሱ። ወእምድኅረዝ ሶበ ኮነ አባ መቃርስ ኤጲስቆጶስ ሰማዕተ ረሰዩ ሥጋሁ ምስለ ሥጋሆሙ ለቅዱሳን ዮሐንስ ወኤልሳዕ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነኒ ይምሐረነ በጸሎቶሙ ለእሉ ቅዱሳን ወበረከቶሙ ትብጽሐነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለአስተርእዮቶሙ ነዮ ለሥጋ ዮሐንስ መጥምቅ ወለሥጋ ኤልሳዕ በኢተሌልዮ። አቅረበ ሎሙ አኰቴተ ወተጋንዮ ከመ ክህሉ አረማዊተ እምሕማመ ወሊድ አጥዕዮ ተአምሪሆሙ ቴዎፍሎስ ርእዮ። ወበዛቲ ዕለት ካዕበ ተዝካሮሙ ለቄርሎስ ወአክልየጥስ ሰማዕት ወቀውስጦስ መነኮስ ዘብሔረ አግዓዚ። ወእግዚአብሔር ይምሐረነ በጸሎቶሙ ለዓለመ ዓለም አሜን። ክቡራንን ክቡራትን፣ እዚ ትሰምዕዎ ከም ዘለኹም ብግእዝ እየ ለንብብ ኣለኹ፣ ልልጥፎ ኣለኹ እውን። ኣብ ቀጻሊ ግን እናዓበየ ምስ ኸደ፣ ኣድለይቲ ዝኾኑ ነዚ ንቀረጻ ይኹን ንምቅንባር ኣድለይቲ ዝኾኑ ኣቑሑት ምስ ኣዳለኹ ስብከት በብመዓልቱ፣ በብሰዓቱ ዝተፈላለዩ ስብከታት፣ ዝተፈላለዩ ትምህርትታት ንምምሃር ተሓሳቢ ተገይሩ እዩ። ሕዚ ንምንታይ እዩ ናብኡ ዘይእተይ፣ ንምንታይ ስብከት ኣይትሰብኹይ፣ ንምንታይ ከ ትምህርትታት ኣዳሊኹም ኣይትለቁይ ዝብል ብመብዛሕትኹም ዝመጽእ ሕቶ እኒሆ። እዚ ግን እታ ሒዘያ እኒኦኹ ሞባይል ነዞም ስራሕትታት እዚኦም ክትሽፍን ስለ ዘይከኣለት፣ ቀስ ብቀስ ናብኡ ምምጻእና ስለ ዘይቀሪ ካባኹም ታይ ትጽቢት ይግበር? ሓደ ርእይቶ ጸሓፉ። ካልኣይ ሳብስክራይብ ግበሩ። ድሕሪኡ ፎሎወራት ብዙሓት እዮም እኒሀው፣ ሳብስክራይበራት ውሑዳት ኢኹም እኒሀኹም። እዚታት ኩሉ ምስ ተፈጸመ ግን ናብ ቀዋሚ ትምህርቲ ክቕይር እየ። ዝተፈላለዩ ኮርስታት ብሓጺር ብሓጺር፣ ስብከታት፣ ትምህርትታት እውን እናዳለኹ ክቕጽለሉ ስለ ዝኽእል፣ ብግእዝ እውን ናይ 3 ወርሒ እዩ ቀሪዩ እኒሆ። እዚ ምስ ተወደአ ናብ ትግርኛ መጽሐፈ ስንክሳር ብግእዝን ብትግርኛን ተሓቲሙ ኣሎ። ስለዚ እቲ መጽሐፈ ስንክሳር ኣብ እደይ ምስ ኣተወ ብትግርኛ ክቕጽል እየ። ብትግርኛ ምስ ተወደአ ድማ ብኣምሓርኛ ክቕጽል እዩ። ሕዚ ብግእዝ እዩ እናተነበበ ዝልጠፍ ዘሎ። ኣብ ቀጻሊ ግእዝን ትግርኛን ዝሓዘ መጽሓፍ እንተረኺበ፣ ምናልባት ትሰምዑ ዘለኹም ኩልኹም ተኽኢልኩም ኣብ ቀረባኹም፣ ብፍላይ ኣብ መቐለ፣ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘለኹም፣ ናይ ግእዝን ትግርኛን መጽሓፈ ስንክሳር ገዚእኹም ተትተሓባበሩኒ ኢለ እየ ከተሓሳስብ ዝደሊ። ብትግርኛን ብግእዝን ወይ ድማ ብግእዝን ብትግርኛን ዝተጻሓፈ መጽሓፈ ስንክሳር ኣሎ። ኣብ እደይ ኣይበጽሐን። ኣብ ከተማና እውን ኣብ ዕደጋ ስለ ዘየለ እዩ። እና ንዓድግ እውን እንተ ኢልና እቲ ናብራን ደሞዝናን ክመጣጠን ስለ ዘይከኣለ መጽሓፍ ንገዝአሉ ወቕቲ ኣይኮነን እኒሆ። ዓቕሚ ዘለኩም ክትገዝኡ ዝትኽእሉ ግን ገዚእኹም ተትልእኹ እሞ በዛ መልክዕ እዚኣ ክቕጽል ይኽእል እዩ። ስለ ዝነበረና ግዜ ኣምላክና እግዚኣብሔር ክብሪ ምስጋና ይብጽሖ። ናይ ቅዱስ ማርቆስ በረከት ረድኤት ኣምላክና እግዚኣብሔር ንኹላትና ይዓድለና። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።